This is Ignas. He's going to tell us a little bit about puad. Puad wen te ni mbore ni pugri nyumo wam wus. Baj nyumo nambu sete ni tende wus. Mbo wen te ni o nganye segi. Ni wus di nyumo njo. Imbo ita kum jauh. Ni flower kin pugri. Kana.